Iya, iya, iya. Leper, leper, leper. Beh, ngaji pasal bojog demen bo. Ngomong bin coba. Sing ngomong bin kok. Sing nawang mangku né. Sing ngomong bin kok. Ngomong, Pak. Cang gedeg. Coba, coba. Cang bagian kéné cang gedeg. Né. Mana apa? Cang ngaba godoh. Godoh, godoh biu produk Mé Koplék. Oh, aman to. Mé Koplék lah né. Tabanan, Aum, Gianyar aman. Aman, beneh. Beneh. Éh, ngigel. Mudah-mudahan. Alé, alé. Gitu kan? Aduh, tiduran, tiduran. Ubah nada beda-beda kéné to. Semua luar biasa. Ngetaun man ngayah dini, bin taun pasti bin main. Yén ada nak ngalih. Semua niki ring semeton titiang sareng sami to. Pidan karya agung misi calonarang. Jani ten misi bojog ya. Parkir dajané ngenceh. Bojog duur. Tapi luar biasa nak gumi dini. Ulian bojog nekang pipis. Oh, melenan suara bin. Cék, cék. Tés. Terus sing dadi orang bojog berarti. Ulian bojog. Masa dikeras-keras nyen pesu nyanan. Nah, kalau niki luar biasa suksma. Asal bo man ngayah mriki nak uger-ugeré pingit. Nah, kalau ada iraga di Bali sing dadi campah, sing dadi ngawag, sing dadi ajawera. Iya, niki contohné. Sarwaning daging bawi ten dados ngeranjing ka pura, uger-uger to. Iraga generasi muda harus nawang to. Adi bisa. Nak kéngkén lah dé. Pang kéngkén kuning, sing dadi ngawag, pas. Nu ngugu percaya sing dadi kéto, jumah tiangé to. Galungan harus nampah céléng ajak kebo. Harus. Yén ngelah pipis. Yén sing ngelah pipis sing dadi. Yén céléng ajak yén kebo kan mael jani. Nah, kéto uger-ugeré jumah, yén Galungan koné pang nyidang nampah céléng ajak kebo, nampah céléng, céléng anggon ka tebén, kebo koné munggah di kemulan, pang makelo koné leluhuré wareg, kéto koné. Yén nyidang bin bé badak tampah. Pang atiban leluhuré wareg. Nak mula ada bisama, kéngkén ngudiang kéto, pang iraga melestarikan kebo. Nah, di Bali niki kan agama niki, agama Hindu niki agama lestari. Agama pelestari, ngudiang nganggon semat, ngudiang nganggon busung, aé canang, pang tetep iraga mamula nyuh, krana nyuh uling di akah kanti di muncuk maguna. Yén ada nak gelem kena cetik, kena keracunan, bungkak nyuh gading anggon loloh. Yén ada nak ngelah penyakit ambeien sing pegat-pegat, bolné melontot, tot. Apa anggon? Lengis nyuhé anggon. Jangin ané madan, apa adané? Ot busung. Di tundun busungé srét, aut oté uli duur kebetén srét, tatakin ben lima, campur ben bawang, bawang suku tunggal. Jangin, ih, baléhan adén timpalé kadén. Krana tiang maan nyoba pidan kéto, né tampel di song jité plak 3 hari seger. Pisagané kala kéto, sét, tampel di song jité, sét, 3 hari mati. Ternyata lengis gas anggon. Sing lengis nyuh, no. Nah, iraga di Bali, bo ajahina pidan patuh, iraga di Bali. Ada binatang buron bojog, beduur anggon kober, sing ada céléng anggon kober, bojog anggon kober. Kita menghargai binatang. Cicing anggon bedogol, karena iraga di Bali nika mangkin sudah mulai dikotak-kotakan. Contoh, ada penyakit mangkin flu burung. Flu apa adané, ané siap-siap mauntung-untungan to. Flu ngas. Jani ada penyakit rabies. Cicing Bali koné jani dieliminasi. Coba dipikir, cicing Bali jumah jangin, di rumah itu ada Pak Dé Tongos, ada ngubuh cicing papat, cicing luar to. Mamané ati kan. Ajak bé céléng. Misi bé siap. Iya gerang amah. Akhirné ia Pak Dé, cicingé bang gerangé Pak Dé, ajak bé pindangé Pak Dé, ajeng-ajeng ati. Wah, aas buluné nyen. Oh beneh Pak Dé lengar, pindang amah. Iya lengar, bé pindangé aas bokné to. Nah, lagi kadang-kadang nak iraga di Bali niki beduur beburon nika, kenapa nak Bali nika percaya dengan cicing? Karena cicing adalah binatang yang paling dekat dengan manusia. Seluung-luungné ngubuh méng sing bani ngajak-ngajak pules. Ngelah kedis, sebeh-behné ngubuh kedis sing dadi ajak pules. Ngelah lipi, demen ngubuh lipi sing bani ngajak pules. Tapi yén ngajak cicing bani ngajak pules. Maka cicing nika isyarat. Yén pidan-pidanan nu inget munyin pekak yangé. Yén ada cicing nika, cicing Bali nika bo ngongkongné berbeda. Yén ada timpal teka, cara ngongkongné kan, timpal. Yén bosné, lén, cepok kan. Bos. Yén cicing ngirim cetik, bebai, desti, pepasangan, cicingé ngetarang sambilanga ngongkong. Wih, wih, wih. Nak ngirim cetik to. Dé jangina musik serem to. Nyeh-nyeh cang dadiné. Yén ada sapetangné jam tengah roras kanti jam tengah telu nak muruk ngléak, cicing ngetarang. Nak muruk ngléak to. Yén ada nak ambulan ngaba mayat, lén munyin cicingé. Ambulan maléwat kéto, nak munyin cicing to. Maka di Bali binatang lah isyarat, cecek lén lagi. Jani kan liu nak ngugu asal munyi cecek. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati, dé ngawag, dingehang munyin ceceké dija. Yén kelod kauh raos bogbog, yén kaja kangin raos patut. Pang nyak patut raosé kisidang ceceké kelod kauh aba kaja kangin wadahin kresek. Cicing, cecek. Siap kéto masih. Galang kangin. Asal bo pindo. Bo jam 6. Asal bo siap ulung to. Munyin buron to. Munyin toké masih kéto. Makané pidan bo ada cecek ajak toké itu pasti mirip-mirip, yén cecek. Cocok artinya. Asal ada sing cocok, mekelecet cepok kan cecek. Sing cocok kéto. Misal ada begini, sing cocok. Makané jaman pidan nak mamitra sing nganggon HP, pidan busung jemak sabat di palingé sét, kéto malu perjanjian. Kéto. Cecek begini sing cocok artiné. Bareng di kamar jak dua, toké bo ngetarang. Sedeng muka baju, toké nengok kéné dibi duur mamunyi, bedé-bedé. Bedé-bedé. Bangpo. Suud magaé di kamaré pesu. Pasti dongkang di muka kamaré kéné nengok, matakon. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Kéto. Aduh. Guguan uluk-uluk né. Berapa dapat? Berapa dapat? Kéto, malaib ia bo ketara to, langsung bo kambingé munyi, ketara. Pé, pé. Kambingé bo ngetarang karena isyarat kéto. Makané jaman pidan isyarat itu akan selalu muncul dalam setiap kehidupan. Jaman jani kan liu iraga kadang-kadang ilangan isyarat. Tapi mawinan kedis makandangan, lipi majumahan. Cicing jani bo soléh, pidan cicing malébang nyaga ané ngelah umah, jani cicingé di kamar, ané ngelah umah di sisi. Cicingé jaga jani, pidan cicingé nyaga. Makané kéweh, lan bareng-bareng, bagaimana siklus adat bisa berjalan, sekadi driki, nah, timpal dini, Tompel jelékoné, beh, ada bang? Seka gong, nyidang sambil meroko magambel? Apa ada? Konék, konék. Oh, ené magelem-geleman. Gelem sakit aja né. Nah, gamelan ngiring suara ngamedalang suara gamelan. Terus. Jelék enggén sing kain kena nasi. Enggén. Niki joh dé. Frustasi magambel. Beh, apa pada misi mula sing kompak. Demen. Niki kéngkén sing kompak. Karena misi keyboard misi. Cén. Oh, sekenang kan. Oh, demen. Beneh. Hébat to, bin ngigel mai kan. Oh, hébat. Bin, nah, né bin bulan bin mai ya. Bin kayangé di Pura Anyar dangin né calonarang koné gaé. Begitu. Dagol ya? Hah? Dagol. Sing ketahuin gén. Ini apa ya? Iya. Iya. Kayangé. Pokokné dangin né, dajan né di alasé bin féstival. Sangéh. Oh, Gus Aji sampai begitu. Bin pidan féstival to, bulan Juli mulai siap-siap. Dagol ya. To sing tawang, ya. Jeg lah orang jeg acara apa sing sekadar raga né. Nak sida né ngiring sesuunan kayangan désa. Dija? Taman Sari. Désa bungut cai. Nah, apa cai ngetorang. Jak dé bo pang ngigel seken mai. Jelas demen mabayah to. Sing ja do semangat né. Oh, luar biasa. Pang kuda raga bo ngigel mai, ané igané kan karya ngigel mai, cang inget to. Né jani penonton, wih, majéjér. Né bo cang demen. Né lah gedé, aduh. Luung ibu jak kalih. To mara madan keluarga besar. Jak liu. Sing jak liu. Nggih. Sing ada berat. Sugra tiangé menawi wénten surya, Gusti suryané riki nyampura. Cah-cauh tiang matur niki. Liu surya dini, Surya 16 ada kéto. Anggo griya liu dini da ngawag bani matur, lajahin bajang-bajangé liu. Masesana dadi lemah. Nggih. Abhaya dana punika, dana ngawé girang ati. Apa né? Lajahin ngomong pang nak demen. Da ngawé takonan runtag, da ngawé kéweh ngresepin. Da ngawé anak runtag, pabuinan di kéweh. Bin da ngawé anak pocol, da ngawé nak sakit ati. Nyén. Nyén yo. Kalau pelajahin bo dadi sing kéto di pura, bo matur nanu. Pelajahin bo munyi alus. Nak cara ibu-ibu niki, da orang to. Hah? Lah, roras. Jumah cang ada, né penguané bangka langsung. Jumah cang ada kéto, ada ngetarang, payu mati. Kalau pelajahin, mau di lemong. Kéné nak mayasa kerti, bakti ring linggih Ida Betara ané di Taman Sari. Luar biasa. Luar biasa. Krama lanang-lanang to malinggih. Né rejeng, éh. Jak duang-duang jeg nak malinggih dini. Cang orang malinggih kembung ngelilir cang. Basang gedé-gedé orang koyok kéto. Oh, nah. Pas. Ané lanang-lanang saruang duur di padang sambilang ngenceh tinggal ngébér kéné to kal balih ngenceh. Sing ja kéto. Kan dé Jumah cang nak biasa kéto negak bé kéné srét balih bontas kéto seluk kéné langsung ngenceh langsung suud langsung. Ao, nyak keto di jalan becek keto. Ibu-ibu bedakne kene dadi belus keto. Cang jujur, cang dini sing ulian ngayah dini, nak DPR ngorahang cang sangket dini. Mara macet, mara. Liu acara. Aduh, gumi jani, yen orahang pidan zaman Covid sing ada pariwisata, ibuk ati. Peh, montor sing ada liwat. Montor sing ada liwat, tapi demen atine mulih-mulih enggal. Jani ba, jani. Tapi ada jelek di zaman Covid. Engken? Ngalih tunangan bingung. Dadi keto? Sing tepuk bungutne. Onya matekep baan masker, bisa jeneng nak cungih bakat. Dadi bisa keto ne? Siapa namanya? Ayu, keto ya. Mara buka, ayu. Muane matekep bungutne to, tapi hemat ajak kurenan. Hemat engken? Nyangin pensil alis gen, lipstik sing perlu. Dadi keto? Masih sing ngenah bungut. Apa, gara-gara nganggo masker, dajan umah ada dadong-dadong pingsan. Adi bisa? Umur 80 ba ja dadonge, dot gede demen nganggo masker. Demen nganggo masker, tumpuk dua kenain pang sing kena Covid. Ba keto. Jadi cang mabondres baliha di YouTube. Bincar ia kedek. Kedek. Wahaha. Bluk, pingsan. Ini pingsan? Men bon engkahne ia adek-adeka. Jadi masker tebel, sing pesu-pesu bon engkah, bon engkahne jelek. Wah, ia ne ngadek. Bluk. Mati kena bapan cange. Bapan cine engken? Mati kena Covid to? Oh, ini kan mati ini dah. Sing, nak ia ajak cang ke rumah sakit, sesak. Oh, berarti cupit rumah sakitne? Adi cupit? Mau sesak ini. Bapan cange sesak ini. Asma keto nah. Oh, di rumah sakitne cupit sesak keto. Ajak cang ke rumah sakit, macelep di ruangane I Gede to, jas hari Gede. Di ruangan Gede. Yang di muka to. IGD. Instalasi Gawat Darurat. To ba ja maksudne, kemari, dokter Putu, dokter Agus ini, dokter Gede, dija laku ne. Ba ada Gede inget. Mara keto doktere. Dulu sana, Pak. Aduh, di sana nggak boleh, di sana silang-silang nggak boleh. Oh. Ba keto ya, ya. Sini, sini, swab dulu, keto. Oh, beneh mati nanang cine. Adi mati? Saab, saab apa to? Swab. Swab, celek cunguh to. Ane lantangne duang lengkat to, di song cunguh kanti song jit kedas. Keto. Oke ne, bagaimana hasilnya? Nggak bisa sekarang, Pak, sudah ngeruwet. Oh, keto. Lagi 3 hari baru. Belum 3 hari pidan. Kene, mai mulih, mai kita mulih. Mara majalan 1 kilo mobile, jeg langsung nengil nah. Oh, bedeh ya. Jangan deh, bedeh ada masalah apa nah di nelik keto. Itu mangkin sih. Ih, mati. Di mobil ada keluargane. Telepon adine, Ketut. Minggir. Tut, Tut, bapane ba majalan. Dija bangun majalan, menek motor keto? Tapi ya keluarga cine lengeh nah. Sing, bapane ba mati, Tut, keto. Oh, keto. Nah, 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 nah. Oh, sing ngeling ia? Apa ya ngeling, masih sing idup kan. Ba keto Pak Dene, "Pak De, bersihin ja bale dangine, Pak De. Bapane ba majalan," keto. Nah, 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 nah. Aduh, bersih bale dangin. Teka cang, "Pak De, mai bareng bale nyemak." Cang ba bersih keto. Waduh, aja lah ya, kebalik ya, Pak Man. Oh. Ba keto seluk kolongne ya, Pak, Pak De, cang mudik, Pak De. Oh, berarti kan idup, kan anak sing sakti. Kolong bale dangin. Dia mah apa ngomong ya? Sing, ba keto langsung biasa ngaben keto. Ngaben jumah kan nak matanem ya. Sing ada ngaben matanem, dija ngalih ukuran ngaben matanem. Bisa ada. Ngaben ento membakar. Dasarne ngaben, ngaben kan ini ngabuan, ngabuan itu untuk menjadikan abu. Dasar untuk menjadi abu dah api. Sangkal ngaben ento bahasa Indonesiane membakar mayat. Tapi kan sing perlu ke sema. Dadi keto? Di paone tunjel. Engken ci membakar mayat di paon, lengeh ci ne. Apa hanya membakar? Yen ngaben itu membakar mayat, elah gen, boy. Beneh ya, nak kelih bakar mayat, ya nak cenik da ngaben, sih teflon anggo, lebeng lo. Bisa sih ngaben ada, boy. Ngaben itu adalah prosesi mengembalikan unsur Panca Maha Bhuta secara adat Bali dari Buana Alit ke Buana Agung. To nak ngaben. Bisa sih ngaben kan dong menanam? Nu nganggon api. Oh, nu nganggon api apa? Telu ada api di gumi. Apa adane? Madan geni tri. Iya, genitri adan punyan. Rudraksa adane to. Yen geni tri to tiga api, ada api pertiwi, ada api sabuana, ada api surya. Yen pertiwi? Api pertiwi dengan menanam saja, panas bumi bisa membuat mayat itu menjadi satu. Oh, memuai ya. Ada cara di beten Batukaru, sing ada buin, ba tanem kan pragat ngaben keto. Ada nawang, ane madan kusa pranawa. Kusa pranawa. Pangawake baan ambengan. Ambengan kan. Ane kedua? Ngaben dengan api sabuana, nganggon kompor, nganggon saang, nganggon oven. Oh, keto ya. Ada ketiga? Ada dengan api surya. Contoh dia ane ada di Trunyan, selelegang layone, langsung kena sinar matahari, dengan panas langsung memuai menjadi satu, tinggal hanya tulang-tulang saja. Oh, nanam sih nanam. Nanam. Berarti lanus kau dong. Betul. Lanus, lanus begitu. Disuruh tanam, hujan balas sih. Oh? Bin kuang dengokin cang, ada sing mentik, kéto kenehé. Apa mentik? Nah, né kan bau musim ujan tanam. Ada sing mentik, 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 ujan. Bin pacah tanem cang pas musim ujan, énggal mentik. Lihat, ada jelema, udah benar nih, yang dot, dan yang si mentik kan itu benar tanam, nih. Begitu, nanang cangé tanem mumpung. Dia lah, nanang cangé tanem di mana? Mentik bin. Begitu, bin kuané kan, teka petugasé. Oh, alih ci. Alih cang jak petugas, kéné petugasé. Rumahnya Pak Cateng dija nika, di ke Paleran di warung nika. Oh, cang di muka. Bisa sih, Pak. Kurang dekat. Oh, jaga jarak. Nah, jaga jarak, nggih, nggih, nggih. Bapaké wénten, nggih, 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 kéto cang. Hah? Gak digelebegé cang, digelebegé, petugasé bedangin, gak cang kéné terus. Bapaké wénten, wénten di sanggah, kéto cang. Hah? Sing orang ci nanang ci pamati. Sing, ya metakon wénten kan, di sanggah, mirib melinggih kan sing mungkin kéto. Mirib ngelingang to. Mana kena? Begitu. Kari suwé bapaké di sanggah, suwé mirib terus. Sing karuan kan nu mirib, kalau nak sing karuan numitis buin pidan. Ada. Mana kena? Mau ke sanggah petugasé, dija bapaké nika, di kemulan kéto. Begitu ya? Ngejer petugasé. Nah, itu nabi Pak, jemak di surat bapaké positif. Positif? Langsung cang makecos ke paon nyemak krésék. Ngudiang nyemak krésék? Tutup kemulané. Adi kéto? Solasi, nyanan melali Betara Hyang Guru cangé ke taksu, jang taksu kopit ini udah. Nah, biasa bukan hidup bapak cangé jalan-jalan, bin nyebir ke kemulan, bin ke taksu, bin ke penunggun karang, onyang tularin cai kopit ini. Buat awang kéto, jani di pura barong ci maskerang. Ih, bagus bocah bu bubaran cang seketul narang mah. Adi kéto adi. Kan mu désa maan bantuan oleh Pak Giri Prasta untuk bisa membuat sanggar. Beneh kéto? Maan sanggar, meli barong jak rangda. Hah? Gedong simpen, beli Dendi, bom fasilitasi. Main kan, ah? Kan 1,2 miliar begitu to. Itu misang ke pura mara buka. Begini gedong, jeg saling delik rangda jak barong. Apa masalah awaké jak dua né? Iya, adi saling delik. Adi, aduh, lemu strés kéné. Rangda jak barong, belum delik, bojog. Sing bojog, rangda kan, kéné delik jak dua bisa saling selep. Apa masalah awaké jak dua né? Saling delik. Akur nak akur kaké. Nah. Di gedong saling delik, bisa ngejengin. Eh, lemu lengéh. Ci ci bengong masalah cang né bin inguh ké ci. Makanya kéto lé cang belaib-belaib paling jumah cang inguh dogén. Mungkin. Seken né, sugra nika, ibu-ibu sareng sami nika, anggo beliau menawi niki mena gusin di tiang. Tiang ortang jelék tiang pedidi niki. Ada méméné kan jumah? Jumah mé. Wah, refreshing ajak ke bioskop, mebalih Clekontong Mas di movie film Nyirimbit. Ada kan? Iya itu kan. Jangan ada menangan aja nonton, naik. Jauh. Kuren cang jak mémén cang pepinhan borin cang. Nggih. Ya, kuren cang kan, kan zaman Covid kan sing ngelah gaé. Oh, kéto. Tiap hari ngaturang canang. Meli canang. Meli. Wah, ci cang nah ya. Pidan daé kéto meli canang, kuren cang kan gelem, pidan betaran cang gelem masih. Adi kéto, adi. Mun kuren cang canang akrésék barak, meli canang jelepang ke kulkasé. Oh, adi kéto. Kudu semengan jemak canangé langsung aturangé, bangkes-bangkes betaran. Sing angetin malu canangé pang sing pilek kéto. Kudiang canang angetin jelema lengéh. Né kuren cang pidan kan Covid kan sing ngelah gaé tiap hari ngaturang canang, takon cang. Kudiang tiap hari ngaturang canang. Bapané sing ngerti, pang raga nunas ica, pang énggal suwud Covid, luwung tujuané. Luwung. Banya tiap hari to dadi, adané né nitya karma puja. Setiap hari. Mayadnya tiap hari dadi. Tapi yang zaman pidan penglingsir cangé lén. Nggih. Ngaturang canang nak kanggoang di rahinan-rahinané gén. Oh, jumah ci di rahiné, ya? Di rahiné. Wih, jumah cang nak di pelinggih ngaturang canang. Bin di rahiné ngaturang canang bisa sing Maksudné rerahinan. Ngomong nak sekenang. Beneh di rerahinan ngaturang canang. Bang, kenapa pidan zaman pidan ada di rerahinan ngaturang canang? Pang maan ngemolas lemeng kan. Don pang maan makebitan, bunga pang maan makebitan, prinsip panak cucuné pang luwung ingat kan? Pang nawang. Mé nang ngudiang ngaturang canang mé. Yé, Kajeng Kliwon jani cung, ngudiang nu melalung kéné di jeneng ci nu resep pada sepan ci muspa malu. Kajeng Kliwon jani, kéto nang orin pidan. Ento adané naimitika karma puja. Mayadnya to sewaktu-waktu kan. Oh, sewaktu-waktu. Né jani ba Covid ba suwud. Suwud. Kuren cang ba megaé. Ah. Sing ba maan ngaturang canang, orin cang suwudang ngaturang canang tiap hari. Kanggoang di rahinan-rahinan gén. Bapané nyen tawang bisa go lah adi géngsi mama nawang. Pidan kan Covid mama ngaturang canang tiap hari. Jani ba suwud Covid. Masa ada ba suwud? Lah adi géngsi, géngsi tahu. Géngsi. Uling ngaturang canang géngsi ternyata. Makanya kéné, mémén cang jani mémé orin, mémén cang orin. Mé, mé ngaturang canang nah mé nah, kadén masaut mémén cangé. Nah, lho. Sing kéto. Nggih. Yang orang nah kalau nengké. Maksudné? Nah, jangan orang. Kadén cang cocok jadi perang dunia ketiga. Mah. Apa ya jani né merta matemahan wisia né jani. Pucet melaib kuren cang ke kamar gablek mau bujuk kok. Gablek kerasa jan. Mau kéto kuren ci. Tahu. Cang hampir 14 tahun cang nganten jak kurenan, taén sing kuren cang ngablakang pintu. Berarti polos kuren ci tau. Sing, biasa pedih. Mun adi sing ngablakang pintu? Umah sing misi pintu. Kordén ya. Kénkén nang ngablakang kordén. Ya perlu itu cang né ngomongin ci tau. Misi satuan ci sing nawang to. Tau kok ngablak lu blek itu mainnya aja sau bencana nih badan hari itu langsung ke sanggah. Wih, majalan ngénggal-ngénggal lalu kéné jalan. Oh, mémén ci to. Ini kadén ci. Kadén cang nyirimet to ci. Mémén cang umur 75, bengelas sakit asam urat. Mémé jadi itu yo kena, kena saram surat ya? Apa? Kena asam surat. Asam urat. To basa asam urat to. Gaul cai, kadén asam urat. Penyakit six seven ada. Six seven apa? Sakit tujuh. Asam urat, atur canang, yén jaman pidan jak jani nak lén ngaturang canang ah. Dija-dija nak ngatur canang patuh. Sing, yén pidan ngatur canang nak nganggo saa, yén jani ngatur canang nganggo mantra. Maksudnya? Yén jani sing ada pelih, tapi nak mula lén. Yén jani lén, om ta molah pang upakara guru paduka ya nama swaha. Kéto jani. Di pidan. Yén jaman pidan, lén nganggo saa. Adi masaa kéto? Karena kenapa? Karena aksara suba mamargi. Dija? Dija cai niki cai ngatur apa atur? Ngaturang canang wis. Jani canang malu. Oh, jani apa? Dupa. Dupa, dupa to misi mula madan Brahma. Oh, kéto. Betara Brahma aksarané ang. Oh, yén di manusa ngelah masih aksara. Dija ang? Ang dija? Dija? Di kolongan. Masalahné kolongané betén né panes ang. Oh, né ang. Yén né ang, yén betén ah. Oh, né ah. Asal bé panes pancangé suud pesu ia. Ah, kéto. Men yén ang jak ah né matemu? Dini di basangé. Oh, dini ngrodok. Dini ia mamanas né. Apa né? Dini tongos mamasak né. Apa adané? Ku yén basa Indonésiané. Inggrisné. Ku. Oh, mendingan. Yén né cai gabungang ang ku ah. Dija ci maan aksara ci kéto? Makané kéto ang. To dupa to ang. Suud ci ngatur dupa apa jani? Ketisin apa Ketisin ci ban panglukatan, panglukatan to misi mula madan yéh. Yéh to aksarané apa? Ung. Betarané nyén? Wisnu. Wisnu. Mula ada kéto ngenah. Ayab. Ayab cai bantené. Apa béda ngayab jak natab? Yén natab ke tengah, ngayab ke sisi. Anggon ada cening ngaba cucu kéto. Né mémé ngaba né, dadong né kéné pang natab. Kemo. Sing kéto. Oh, ibi, oh, mai. Oh. Oh, ibi liu nak natab berarti cuma. Adi kéto? Kebus to. Pelih-pelih tadi ya. Ada nak natab to. Makané kéto. To, ayab, ayab, dadi angin. Angin. Angin aksarané mang, betarané Iswara. Oh, patuh ja Pak Dé dah jani mang. Kéngkén? Ayo, semua banten. Adi kéto Terus merokok kan, di merokok Pak Dé mayadnya kéto ya. Ayo, mayadnya. Apa anggon ngenyit rokoké? Api. Betara Brahma ngadeg. Beneh kéto. Sedepang ke bibih, apa isin bibihé? Poos. Betara Wisnu kéto. Beneh kéto. Sedot. Apa pesu? Andus. Warnané putih. Hyang Iswara ngadeg, makané Brahma, Wisnu, Iswara, duang tali tengah akatih. Jago rokoké. Kéto nah jelasné. Ada ja betara nyicing, gaul cai mutang. Ngatur kéto, makané to aksara mamargi, awak raga tinggal nunas kan. Awak jaman pidan, mémén cangé masaa, riki kari masaa né. Ari, yén mémén cangé nak masaané lén munyiné. Kéné, Bu. Ratu Paduka Betara, canang atur canang atanding, ring canang atur pakulun Paduka Betara. Ratu Paduka. Coba cara di betaran ci, coba. Coba. Ratu Paduka Betara, canang atur canang atanding, ring canang atur pakulun Paduka Betara. Ratu Paduka Betara, kéngkén to? Aminggu gén mémén ci ke merajan cangé, setruk betaran cangé. Jani kisah anaké to, nah. Mémén cangé kéto, kali cang ngopon kéto, kesiab-kesiab. Ratu Paduka. Ia pas ngatur canang, kéné jak kurenan cangé pesu uling kamar. Cang jak kurenan ci. Aw. Misi umah ci pintu? Pintu misi ci resing. Ratu Paduka Betara. Kunci pintuné, eh. Nyén-nyén ja buka gén. Men buka sing kelés pintuné, éh. Ampakang kéto, nah. Buka sing pintu, sing kelés pintu. Eh, ci, cah. Tak, terus. Bedet kunci kecuh kéto dong jai. Jeda dong, jai. Mémé mabanten né. Né lu. Né i bu gedé, né lah, Bu. Nak ayab apa, né sing ayabang? Dong, ada nak ngayab apa? Cara kal muka pintu né. Ayab apa, mémén cangé ada né? Tapi cang awak dia bu gedé, bu gedé kéné semantraan, Bu, tau. Ratu Paduka Betara, canang atur canang atanding, ring canang atur Paduka Betara. Ratu Paduka Betara, lédang. Ratu Paduka Betara, micén. Ratu Paduka Betara. Ia pas di samping mémén cangé kurenan cangé. Mokoh kipong bong mémén cangé, sét. Sambil ngayab. Ngayab. To. Sing nu kéto saané. Nggih. Mau berubah. Nggih. Polon, boy. Saking wangi udah diatur rencana. Aluh idupné, mau kurang lain. Kuri né alisné aban pénsil. Dempulné, bungutné aban lipstik. Cang lain berdua, lain gelap. Cau né ngatur, énggal cakal bangkau. Langsung medal Ida Hyang Guru, membuka lawangan. Nyengkeng né, langsung mau bawa. Nyengkeng bawa sih, Dong. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tugun karangé medal, mecebur uling pelinggih, langsung keseret. Tinggal di, Dong. Aduh, kal kéné, ya? Dilakukan harus. Di Betara cén orahang? Betara nyirau né. Apa adan kéto? Gayan ciné kéto, kayakné céléng cicer kucit nyangket kéto. Dadi sing ngaba céléng ke tengah sisi? Nyén céléng? Ci. Mémén ci, timpal apa, ci? Aduh, cang bé setrés ngenehang mémé, sebin nekat namanya. Wan nang ci mémé kéto. Di cang lah mémé kena cek ngenem ya singkir. Nah, ci, jangan. Udah ci répot. Nah, terus. Ke cang lah mémé. Nah. Udah ci répot. Nah. Udah, sudah mémé aja udah. Nah. Udah mémé aja udah deh. Cerewet, cerewet ci, gitu loh, ya. Ci udah sih mémé aja. Da macam-macam, da nglawan Tompel. Enggak. Kecuin bungut. Mending bungut sing kecuin dah, Dong, jai. Oh, bes sesat kan ini, enak. Ini sesat ci. Aja. Ini sesat ci. Dadong ci. Kemudian Dadong ke sesat ci. Bungut yang kecuin juga sesat kan ini. Enggak. Enggak, ci, Dadong ci juga sesat kan bungut. Keras kéto pergaulan ciné, sesat bungut Dadong. Sombong ci. Bisa ia ngomong. Iya, iya. Sombong ci. Enggak. Bener sih, wéh, raja jenang sih, cara jangan, bosan lagi, pragat masalah ya. Ini ngomongang tentang canang, ngomongang ya. Yén ngaturang canang. Enggak. Iraga tuh di Bali, gama Bali, nak ngelah né madan tatanan. Benar. Kadang iraga tuh né sing nawang, padahal cara raga ngaturang né madan jun tandeg. Dija aksaran pelinggihé? Dija? Nah, liu ngorahang di ulap-ulap aksaran pelinggihé. Sing. Benar, aku semua di ulap-ulap misi ongkara, orahang ini. Bé lén aksara, yén aksara. Aksarané pidan kepingitang, dija genahné? Dija? Kalau nah orahang né lain, nyanan jun tandeg kan né. Jun tandeg to ba aksara. Dija? Angkal ada né madan pere, ada né madan coblong, ada né madan caratan. To né madan simbol candra, windu, nada. Pere. Pere candra. Coblong windu. Caratan nada. Angkal ditu aksaran pelinggihé, angkal setiap pelinggihé misi ada madan jun tandeg. Da awag-awagan, lo. Di Kapal sing ada misi pelinggihé jun tandeg. Misi pelinggihé ke? Tapi Betara misi koné. Wih, Kapal sih pelinggihé ke? Apa? Kapal tuh désa dah itu. Désa Kapal. Siapa ada bilang Désa Kapal sing désa pelinggih? Nah, ci bé ajak ngorta. Angkal da, da, jangan sampai meyadnya to raga memiyegan keras-keras. Lan dasar yadnya to tulus. Yén suba raga tulus meyadnya, berarti iraga meyadnya. Nggih? Anggo iban ci pedidian né. Cang malu sing. Ngerti ci maksudnya dah? Saratné iraga sing perlu. Ya. Nah, aja jak dua ke urusan kita, Man. Yén sing jak cang malu, ngurus nyén ci, yén ngurus cang? Ku maksudnya, boring, uling ibi boring, sesuatu ajak lima kéné. Dong léng-léng. Da ajak né bin ia, bin sing ajak, nak ia di Badung ia. Macam-macam, teritorial gini ya. Apa? Daerah teritorial. Apa to? Hingkong teritorial. Perut teritorial. Pun bungsut bukan ci masih. Sok orahin ci masih. Aja né. Yé tuan tu banci igel banci. Mana suba? Alit-alit to begané, nanang né masih ngambel, gacor narang. Saja. Jani né masih semangat. Di Badung nak mula kéto. Pura Désa cang Pak Giri masih mantu, Pura Puseh cang ia masih mantu. Ibi di Gerana. Né putu-putu dending ngaturang, jadi dini né kayakné tanggal 19 ini ngigel di umahné. Kemudian? Kucitné kepus pungsed. Uling cenik cang melajah seni, uling ci ngigel di kucit kepus pungsed. Ingat anak orang. Kedak besar. Sing jelas setelah tanggal 14 itu kan tanggal 15. Tanggal 15, 16, 17, 18, 19. Begitu? Itu bukan setelah tanggal 14 itu ada? Oh, masalahnya? Pasti. Aja. Ia nyang gawang ya, nyar wawa, da ci tapala. Apa anak kau? Tabanan Aum. Hei, kalau Badung masih hébat, Tabanan Aum, Gianyar Aman. Aman, benar. Hei, kalau Nasib. Mudah-mudahan aman. Sing, semua akan berjalan apa adanya, karena kenapa apa adanya, karena semua itu karena ada tidak apa-apa. Udah ngocéh, udah ngocéh. Yang begini apa sih satu? Lekas sih agak di Badung, terus kemudian di apa? Wé, apa sih biasa kenapa-napa, tapi kan ngidang mayadnya itu penting. Ini ada apa? Tetapi ngidang mayadnya. Kenapa? Ini apa ada? Ada apa ada? Panak bojog? Oh. Panak bojog madan? Apa. Oh, cang matakon, panak bojog madan? Apa. Ih, cang matakon. Ngerti saja, cang. Tomnya cerita kucit mamunyi bojog. Masih ngerti ci to. Yén panakné cenik punya. Nah, yén orahang dadong ci, bungut ci. Tadi, ci. Aing sing ngilu, ci gitu. Dosa. Ngigel, wé. Nah, banyak cengodot dengerin lah, Ibu. Sing ngerti, Ibu, malam ini adalah hari, 3 hari odalan Ida Betara ini. Ada bang ci. Kan 3 hari udah ini. Karena dia dengar. Hari ini ada 3 hari Ida Betara. Udah, masih enam. Tidak, hari ini adalah hari 3 hari. Katelun. Oh, katelun odalan Ida Betara. Gini. Sing cepet saja. Anak ci ulah ngorahang nasib cang mau sakit, kan nasib cang orahang nanti. Nah, nah, terima kasih cang. Tadi bisa terima sih di Badung. Bukan masalah terima, kan begitulah kebersamaan dan sinergitas iraga ajak makejang. Nawang sinergitas? Nawang ci sinergitas? Apa? Sing nawang. Kenapa? To ba. Anu to, to apa, Aquarius, spesies to ban sinergitas. Sing nawang ci. Nah, sing nawang. Nah, sing kéngkén. Mau to. Ci payu ngigel, sing? Ini payu, payu. Ngigel nah, ba nih. Nah, ya. Ya, nah, ngigel. Payu ngigel. Ba. Ba siap? Ba. Nah, terima kasih. Ini ngigel, ya. Nah, ba. Tapi ci ngigel, ya. Ci ba ngigel. Kan ba orahang cang ba. Nah. Ngigel, ya. Nah, siap. Ba. Nah, nah. Ngigel. Wah, betul ceréwét sajan ci. Ceréwét ci, ba ngigel, ya. Ngigel. Ba. Nah, nah, nah. Ngigel, ya. Nah. Ngigel, nah. Ci ba ngigel, ba. Bos malu. Nah, nah, nah. Ci ngigel. Nah. Ci ba. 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 Pas, pas. Wah, émosi ba ci. Émosi, Bu. Nah, kalau ngigel saja ni, kapak jet, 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 inggih ngamel nah. Cang gamelin dulu, cang gamel. Sejarah nyur, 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 nyur. Apa né, Ceng? Nyur, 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 nyur. Coba, coba, coba. Oké. Bungut di sini kamu. Yé, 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 ya, yé. Ya. Lépér, lépér, lépér. Mending ngaji, masalah bojog demen, bojog. Ngomong, Win, kok, coba. Saya ngomong, Win, kok. Sing nawang mangku, nih. Sing ngomong, Win, kok. Ngomong, Pak. Ya, bojog. Jangan ini. Hah? Hah? Ini aja ya, sih. Udah, udah, udah. Ini semut. Nah, né jaja dua cas. Nah, kalau yang belum, nah, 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 pang kanu. Oh. Kenapa nganu apa? Pang batu aja. Si Subang kedua daya sekarang ini. Nggak. Ini godoh apa karét? Tolih dong, tolih. Jangan gede gitu. Terus didiam. Semangatnya. Héi! Badah, bang Sokir. Ci doyong buat. Ada abang-abang godoh kan jéjéran. Gapul. Pak kalau ngusut gitu, tadi dagang balsam. Masa nih? Usah dah olés. Oh, bolak-balik untuk kena kenyal masih canggih. Kenyal. Nah, sini kan. Nah, boleh satu. Cang gedeg. Coba. Cang bagian kéné ené cang gedeg. Nih. Mana apa? Jangan godoh. Godoh biu produk Mé Koplék. Taro sadar sing ngidang beli tuni, buat tuni, jangan tuni, mama. Ci suba pulang, ci suba pulang. Lu? Masa? Apa lu? Bungkus dulu. Hari jangan gini, oh. Ah, teman. Mé Koplék lah nih. Ini ramai ya, Bu. Ah, dia telah, dia. Bangun. Ah, mana? Mama, ini. Mbéh ci musik sedih pesuang ci. Ih, ayo malu kanggo ini kan. Terus menit-menit wajah. Kanggoang. Wong dadong ci melih. Dia ini dadong ci sesep aja. Ungu ci. Jak awak ci. Iya, dadong ci sesep. Sing kéto, sing masalahné. Ci ngomong kéto, pidan anaké cenik-cenik kéto. Kadén pabaang nasi dogén. Kenapa ci pabaang nasi? Man. Banyak boh. Boh aja maksudné. Kali jaman pidan ené dadi apa, ngoné ngeboh nak puas. Oh. Iya. Makané puas benar ci, kurenan yang nyényé, kurenan ci pas pules kan ngerok. Itu dah. Mandi semua kéné. Apa? Apa taén yang kéto? Apa montor kéto kan, serét kolongan kecuh, Cang. Hah? Apa montor di belakang tuh kéné. Nyén lah misal ci. Ubar, Cang. Boh orang ci. Tapi kan nak pernah kéto, aku ngelah ada madan budaya-budaya, orahang. Budaya-budaya pidan kéto. Beneh, cara anak jani ené nyanyi, ada mula kéto. Iya. To buin orahang cang. Kenapa pabaang nasi, pidan sing ada pengejusan? Kenapa sing ada jus? Anak mula. Apa hubungan ngajak pengejusan? Jusan apa? Sing ada freezer jaman pidan, sing ada mawétan, jani kan cepok ia ngaé, jang di freezer. Kalau pidan, iya, kalau orahang anget-anget kuku to ia cari, beneh. Oh. Anget-anget kuku, wow, anget kuku jam 11. Kalau ia cari, jani kalau ia cari, onyang misi kéné. Oh, obat-obat. Péstisida. Péstisida misi sevin. Sevin ada anak kéto. Yang daki lima mati, siapa mau gubuk, ini mabalun jenang nih. Ah. Cuma imas siapa tamba, dadi tamba. Dadi tamba. Jani mabalun jenang siapa ené ada bani tamba? Bani sing ada. Céléng pidan mamati kebuat. Wah. Uli tuni Bu uab-uab menang dia. Kéngkén sebenarné kayun Buné. Yan Bu kayun budal, budal lah kau mau. Ya opa ci Bu. Dulu dulu. Wah, yang tekap apa gedé? Kenapa ragané mauaban? Karena akan menghirup oksigen. Setelah oksigen itu tidak banyak dalam tubuh, kan ada oksigen dan karbon dioksida. Malam itu pohon itu mengeluarkan oksigen, makanya kita ngantuk, makanya perlu menguap. Itu. Ya. Tadi malam mengeluarkan, pohon mengeluarkan karbon dioksida. Iya, malam manusia ada menghirup oksigen. Oksigen. Ada apa dan pohon itu menghirup oksigen. Oksigen dari manusia, maka dilarang diam di bawah pohon. Pohon pada malam hari. Oh. Aduh, kan ené jumah cangé lemahé, betén kayu. Mati ci. Aduh, saya tidak lihat oksigen. Saya tetap kayu, betén kayu. Maksudné to orahang cang. To betén kayu jumah anaké, nah ia bisa mati. Bisa dong. Oh ya, ia mati. Jumah cangé kan nih, tetep nyuh aijang idup ci. Wéh, boleh wéh, Bang. Sing ébat nyuh makikih. Oh. Jumah cangé ada apa? Sing, Bang, mau hilang. Kadén jani nunggu sesat ci, bungut ada. Jani kéné carané. Jani ajak timpal-timpalé. Oh. Apang masuryak-suryak ya? Suryak. Yuk, yuk, yuk. Lah, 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 lah. Saat, saat. Gue saja yang punya lagu dong lu. Apa pun ya? Ada lu, lu. Mat jeung ada. Saat, saat aja lihat, oh, malah. Lu latihan. Guyu aja semua. Lu sana bungut magending. Ndap, dabah. Aduh, gedé, gedé.